พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้พึ่ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพมายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรา นุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์โตยเน่อ ก็ขอเจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีล คนดีหมู่เฮาเจ้าข้าตังหลาย เวลาค่ำมาก็มาหมุนคืนมาฟังรายการ รายการนี้เปิ้นตั้งจื้อว่ารายการสารธรรมยามค่ำ รายการสารธรรมยามค่ ำ ของแลง ของแลงค่ำของวันเสาร์ ก็เป๋นภาวะหน้าตี้ของตุ๊ลุงเนาะ ชัยนาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ มาปบมาปะกัน นะ ทุกยามเย็นยามค่ำของวันเสาร์ ซึ่งก็ค้นคว้าหาสาระ หาธรรมผ่องกล้าเนี่ย มรดกธรรมกล้า สิ่งละอันพันละน้อย มานำเสนอศรัทธา ญาติโยมตังหลาย ได้ยินได้ฟังกันไป ได้ฟังกันไป ครูบาอาจารย์กู้ตนกู้องค์ก็มาแสดง หรือว่ามาออกรายการหื้อศรัทธาได้ฟัง ยามหม้ออี้นี่ก็กำลัง โกลาหลกันเนาะ ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว บางพ่องก็ไปเยียะก๋านทำงานยังมาเตอเอี้ยกะ บางพ่องก็ก๋ำลังล้างถ้วยล้างจ๊อน ทำหุงหาอาหาร ชุลมุนกันพ่องเนอะ ยามหม้ออี้นะ ยามตี้จะกิ๋นข้าวน้ำจ่ำข้าวแลงนี่ แต่คนจะฟังกันก็บ่มีหลายพ่อง ฉะนั้นวันนี้ก็มาปะมาปบกัน ก็ท่ามกลางบรรยากาศตี้ว่ามันฮ้อนเหมือนกั๋นอะเนอะ ศรัทธา วันนี้ก็หมอกควันก็หนาแน่นนะ โอ้ หมอกควันก็หนาแน่น PM 2.5 อีกอะเนาะ ตะวันจะบ่แดงปี๋หวีก็มาบังตะวันก็ กันบังก็ทำซ้ำจะฮ้อนจ๊ะ อ้าว ก่อนอื่นก็เอิ้นโดยไปตั้งคืนสถานีคืนบุญแต่ละคืนกันเนอะ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ดีเจ แล้วก็สถานีแต่ละคืนก่อน FM 94.50 เมกะเฮิรตซ์ ตางแม่ขจารย์โมเดิร์นเรดิโอ ของป้อน้อยสุวรรณ แม่อนงพรหมมินทร์ อันนี้หลาย ดอยนางแก้ว ปู้นเด้อ เวียงป่าเป้า ก็ส่งกระแสเสียงไปไกลเด้อ คืนนี้นะ ดังกว้างไกลไป ขอบคุณเด้อ ขอบคุณสถานีวิทยุวัดห้วยตองสักเนอะ FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอจอมตอง อันนี้ก็โซนใต้ สายใต้ก็ฟังไป แล้วคลื่นใหญ่คลื่นโลงเฮาก็ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์ อันนี้ของวัด FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ของวัดฝายหิน ตางองค์คาหลวงในเมืองก็ฟังกันไป นี่ก็เป๋นคืนบุญสถานีแต่ละคืนแต่ละคืนเด้อ ตี้เปิ้นได้มาฮับสัญญาณ ลิงก์สัญญาณ นำรายการศรัทธา หื้อศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันไป อยู่ตี้ไหนก็ฟังกันได้นะ บางพ่องก็กิ๋นข้าวแลงแล้วก็ติววิทยุขึ้นไปปวนเตินกลางเฮือน มาเติกนอนฟังกันไป พ่องก็หุมมักฟังเพลง พ่องก็หุมมักฟังข่าว พ่องก็หุมมักฟังน้ำฟังธรรม แล้วแต่จิตใจ๋ไผมัน เรียกว่านานาจิตตัง ไผจะฟังได้ก็ฟังไปได้ ประชาธิปไตยเด้อ นะ นำธรรมคำสอน กู้ตุ๊นกู้องค์ ครูบาอาจ๋ารย์นำเสนอออกรายก๋าน ก็ศรัทธาตี้เปิ้นโฮ มก็ฟัง แล้วแต่จิตแต่ใจ๋เนาะ ถ้าใจ๋โฮมก็ฟังกั๋นไป ศรัทธา ฟังกั๋นฟรีๆ นะ เสี้ยงลงทุนถ่านโกมสองก้อน ใส่วิทยุหื้อก็ฟังไป กั๋นติดก็ตึงได้ใส่ ฟังต๋ามอัธยาศัย เรียกว่าฟังกั๋น ได้ทุกอิริยาบถสี่ นั่งนอนยืนเดิน เดินฟังไปมาก็ได้เนาะ เยอะก๋านบ่าลบต๊อบ มันตึงมีตึงวันยามดีนะ ภาคภาษาต่างๆ ภาษาเมือง ภาษาไทย ภาษายองเอี้ยนะ ศรัทธา ฉะนั้นญาติโยมวันนี้ก็มาปะกั๋น กับวันเสาร์ตี้ 4 นะ วันนี้นะ ของเดือนเมษายน 2569 เข้ามาแล้วนะ วันนี้วันเสาร์ วันอาทิตย์ ก็ยังแถมบ่ากี่วันแล้วเน้อ เดือนจีปีใหม่ ปีใหม่เมืองเฮา ปีใหม่นี่เปิ้นฮดน้ำปีใหม่กั๋น โอ้ สมัยปิ้นละอ่อน ปิ้นอาน้อย ก็ว่าวันตี้ 1 ไงเลย เปิ้นตึงตั้งน้ำต๋ามฮิมถนนกั๋นเลย ฮิมหนตางนะ แล้วก็ฮดน้ำรถเปิ้นสัญจรไปมา นี่ แต่บางละอ่อนก่อนนี่เปิ้นฮู้เหมือนกั๋นเด้อ เวลาเปิ้นตานโกเข้า เข้าแคบจะเป๊ะ เปิ้นตะมือไว้รถเคิงดอก เปิ้นก็ฮดกั๋นดู ก่อนเปิ้นฟังกำกั๋น เฮ้ย อย่าตู นี่ลึกหน่อย กับเวลาคนเฒ่าง้ำเหงือก ง้ำเหงือกเนี่ยนะ ซ้อนกับรถฮอนด้าเก่านะ ปูดเอาน้ำไปฮดเต็นรถเปิ้นปู้นน่ะ ไปสัก 2-3 วาก็บลุบๆๆ ดับไป หมุนๆ นะวัน ฮดเต็นมาปาดกระดาษทราย แต่ก่อนกับเดี๋ยวมันเหมือนกั๋นเด้ ศรัทธาญาติโยม บรรยากาศแต่ก่อนก็นะ มาฟังพระอาจารย์เน้นหลักเหล่านะ เปิ้นนิมนต์หลายต๋นหลายองค์ ก่อนนี้เปิ้นป่นบ้านนะ ป่นน้ำนะ บ่ใจ้ป่นเข้าเงินทองเนี้ย ป่นน้ำกั๋นปิ้นบ้านปิ้นเฮือน ปิ้นเฮือนดอก โต้มัดกั๋น เอาวีเข้า เอาดุ่งเข้ามาวี ถ้ามีก็มีนะ ยกหม้อข้าวแจ้งฮดกั๋นก็มีนี่ สมัยเมื่อก่อนแล้วเปิ้นจะว่ากั๋นเด้อ ว่ากั๋นนะ ปืดเหล้าน้ำขาวไออื้อไหกั๋น มันตึงมีสภาพแล้วเมื่อก่อนนะ แล้วก็ตางตำรวจตำนายเปิ้นก็บ่ใจ้คิงโด้ เปิ้นหื้อหลิ้นไฮโลกั๋นใน 2 วันก้านี้ ใส่กั๋นกำ 25, 50 บาทก้าอะ 2 บาทก้าเมื่อก่อนเงินแปงดอก แปงเข้าแคบเข้าแตนกั๋น เอาผีดุ่งมาออก นี่ มันมีสภาพฮดน้ำปี กั๋น บางพ่องตี้เปิ้น เปิ้นพ่อง เปิ้นเอาสูบมาตั้งกั๋นนะ กั๋นเอาไปตึงสาย กั๋นวันอาทิตย์นี่ได้ไปกัดโง่กัดติดนี่ วันหนึ่งเป๊ะหมดอะ ศรัทธาญาติโยมนะ ก็อู้วันบรรยากาศเก่าๆ บ่าได้ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็มาปบมาปะกั๋นแล้ว ก็บ่หื้อ แก้วเสียเวลาเด้อ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอา อันนี้ปิ้นอันหยังนี่ อันนี้มันปิ้นนิทานธรรมก้านี่ เดี๋ยวก่อนเด้อ เปิ้นว่าปิ้นอัน ปิ้นธรรมก้านะเนาะ ปิ้นธรรมบรรยายเด้อ ศรัทธา ธรรมบรรยาย เปิ้นว่า งูต๋ายบ่อินดูเหมือนงูหลอกขาบ ว่าดู คิดถึงความตายสบายนัก อี้นะ นี่ ปิ้นธรรมบรรยาย จะปิ้นอย่างใดเนี่ย ศรัทธา นำเสนอเด้อ โอ้ ตูเขามาเปตุนไลก็ว่า อู้กั๋นเรื่องต๋ายก็ปิ้นธรรมดาเด้อ กึ๊ดถึงความต๋ายสบายนัก อี้นะ ศรัทธา มันจะได้ปลง จะได้วาง เรียกว่ามรณาสติ นึกถึงความต๋ายอันจะมีแก่ตน จะอยู่เนืองๆ อี้เนาะ ศรัทธา เอาละเนาะ ตั้งนะโมก่อนเด้อ ศรัทธาเด้อ ตั้งไปกินข้าวไปเด้อ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ สัตตา มรณะสันติ มรณัง ตัมหิ จีวิตันติ ก็ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาภาพก็จักได้แสดงพระธรรมเทศนาเนอ อันเป๋นสาระธรรมกำสอนขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ก็จะได้แสดงธรรมเรื่องมรณสตินี่สะนะ มรณสตินะ คือ หื้อนึกถึงความต๋ายเนี่ย ตึงยิงตึงจาย หนุ่มสาวเฒ่าแก่ ตี้เปิ้นมาเป๋นเกียรติในงาน ทุกท่านทุกคน หื้อนึกถึงมรณสตินี่ เปิ้นว่านะ ว่าวันหนึ่งนะ เฮาไป ผ่อเปิ้นตี้งานศพเนาะ ไปไหว้เปิ้น ส่ำเติมก็ไปสุมากายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เปิ้นนอนยาวเหยียดอยู่ในโลงทอง แต่ว่าวันใดวันหนึ่งนะ สะดามจะคำอายุว่าเปิ้นว่าโต เฮาก็จะได้ไปนอนอย่างอั้นเหมือนกัน เป๋นตี้แน่นอน เนี่ย ลุ่มหายต๋ายจากกั๋นไป และก๋านน้อมระลึกนึกถึงความต๋าย นี่คือความจริง นี่คือความต๋ายลูกเนาะ ก็เฮาต้องอู้ความจริงมีสี่อย่าง เกิด แก่ เจ็บ ตาย จบ เนาะ เกิด แก่ เจ็บ ตาย นี่มันแน่นอนอะ เกิดนี่เฮาก็มีอยู่ แก่ก็มีมา เจ็บก็มีมา ต๋ายก็มีมา อันนี้เป๋นสัจธรรมความจริงเนอะ เปิดเป๋นอุบายคลายบรรเทาเสียซึ่งความวิปโยคโศกเศร้าเสียใจเนอะ อันเกิดจากก๋านได้ปัดผากจากกั๋นไปนะ เปิ้น วันหนึ่งเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อยู่ร่วมหอ โดยก๋านเปิ้นว่าร่วมหอลงโลงอยู่เนาะ ก่อนนะ เปิ้นว่า โผจากเมย์ เมย์จากโผ ปอจากลูก ลูกจากปอจากแม่ ปีจากน้อง น้องจากปี เอี้ยนะ คนตี้เคารพนับถือก็จากไป เวลาเปิ้นลุ่มหายต๋ายจากแล้วเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย บ่ว่าปอ บ่ว่าแม่ ตานหื้อเปิ้นเนาะ ตานขันข้าว ยิ่งบ่าเดี่ยวนี้ โปโต บ่าเดี่ยวนี้ จ่ายมพิบาลเปิ้นปลดล็อกเนอะ ศรัทธา มันใจ้ตังบ้านเฮา เมืองเฮาเนี่ย เมืองมนุษย์ ใจ้ปลดล็อกเด้อ ไปประมาทกาดจะไปตก พญาอินทร์เอิ้น จ่ายมพิบาลเนี่ยนะ เปิ้นปลดล็อก ไขมันตูหมอนนะ หก ตั้งแต่เดือน 12 ออกมาแล้ว เนี่ย ไผจะตานขันข้าวขันน้ำ ไปหาญาติกาวงศาพ่อแม่ อย่างตี้ตรงเตธรรมเปตพลีวันนั้นน่ะเนาะ เผตผู้ปู่ย่าตายายก็แล่นไปหาลูกหลาน เผตลูกหลานก็แล่นไปหา อันเป๋นต๋าเป๋นยาย เผตโผก็แล่นไปหาเผตเมย์ เมย์ต๋า เผตโผก็แล่นไปหาเมย์เก่า เผตเมย์ก็แล่นไปหาโผ มันเซาะหาของตาน ไปแผวในวิหารโบสถ์ ไปหาคูนหาแผวกุฏิ ผมว่าดู ตี้ว่าไผว่าผีมันเข้าวัดเด้อ เออ เข้านะ ศรัทธา ตานเขาเข้านอกวัดปู้น มันต๋าย มันดีมันงาม ไผว่าเนอะ เข้าได้หมดแหละ ขนาดตุ๊เจ้าฟังสวดปาฏิโมกข์ ปวดอึกอึก เป๋นว่าผีเข้าตุ๊เจ้าได้ย่างกลางหาวเนาะ ไปเอาย่างเกิน ย่างเกิน อันเดียวกันผีเข้าตุ๊เจ้า โอ้ ตุ๊เจ้านะ แต่ขวัญอ่อน ผีเข้า เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเนาะ ในเมื่อว่าเปิ้นปลดล็อกแล้วก็เอากั๋นเนาะ แต่วันใดวันหนึ่งก็ได้ มันจะว่าได้ไปขอในที่ว่าเดือน 12 เป็งอันหมดมันใจนะ วันใดก็ได้เนอะ ถ้าว่าไปขอหั้นวันเดียวน้ำนองแถมแล้ว มีอานิสงส์นักนะ เพราะหยัง มันกิ๋นบ่แตน เนาะ ก็กระจายก็ทยอยกั๋นกะเนอะ ทยอยกั๋นไป กั๋นมาสักสามขันสี่ขันนี่นึงปอดีเลย ตุ๊เจ้าบ่าเดี่ยวมันจะมีหลายศรัทธา วัดไหนก็ตนสองตนสามตนก็ เฒ่าแก่เล่ร่อนตุ๊เจ้า แต่ตุ๊ค่ำอยู่เฮ็ดตี้นึ่ง ตุ๊ลุงทาอยู่เฮ็ดตี้นึ่งนะ ก็อยู่ไกลกั๋นเนี่ย อยู่ไผต่างอยู่ ต่างไผต่างมัน เตอไปผ่อ เอ๊ะ ตุ๊เจ้า ตุ๊ลุงนะเยิมลุกมาต๋ามเดียว ไปผ่อลอ เอี้ย ไปผ่อเฮ้อ ปิ้นว่ากระด้างไปแล้ว ชุบนั่นเด้อ อยู่ดีไม่สุขนะ เออ แต่นะ ซ้ำเติมนะ ศรัทธามีนะ เออ ซ้ำเติมเปิ้นเจ็บป่วย เจ็บไข้ได้พยาธิ มีไผ ผ่อไผคอย ยามกึด ยามมื้อฮอด เปิ้นกึดสร้างวิหารเสี้ยงปิ้นทุกขีดล้าน สร้างโบสถ์ปิ้นทุกขีดล้าน เอาไปเอามา ใช้การบ่ได้แล้ว ปิ้นอัมพฤกษ์อัมพาตไปแล้ว เอ้า สึกหาลาเพศไปอยู่กับลูกกับหลานเฮ เออ แปรเปิ้นออกอย่างลำไยอีกแปรนี่เพิ่นว่าเชิดเตอเนาะ แต่บางหมู่บ้านนี่เปิ้นก็ดี เปิ้นเก็บสตางค์เจ้าบ้านเนาะ เวลาสุมาเนาะ ตุ๊เจ้าเปิ้นอัมพฤกษ์อัมพาต ช่วยเหลือโตเก่าบ่ได้ เปิ้นจ้างคนเฝ้าเนาะ เปิ้นจ้างคนเฝ้าเนาะ อุ้มลูกปลุกนอน ซักผ้าขี้สีผ้าเยี่ยว เปิ้นก็ได้บุญโตย แน่ ศรัทธากึดยามมื้อฮอด เปิ้นบวชมาแต่เมื่อน้อย แล้วเปิ้นมากึดวัดสร้างวาเนาะ ขุดน้ำบ่อ ก่อศาลา แปลงกำแพง แปลงวิหาร เสี้ยงปิ้นทุกจักขีดล้านนะ เวลาเปิ้นเฒ่าแก่แลหมอนมา เปิ้นเกิดว่า เปิ้นตก เปิ้นตาว เปิ้นวูบในห้องน้ำกา เปิ้นอัมพฤกษ์อัมพาต ก็เอากะ อันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเฮานี่เนาะ คือยามมื้อฮอดเปิ้นกึดเปิ้นสร้างนี่นะ อันตี้อื่นพู้นมันจะบ้านเฮานี่หลง เออ ถึงไหนอ่ะ ฉะนั้นจึงได้นำมา ธรรมคำสอนมาฉลองศรัทธา เพื่อจะได้ประดับสติปัญญาแก่บรรดาศรัทธาสาธุชน แล้วก็เจ้าภาพ พอสมควรแก่เวลา สืบเนื่องมาจากว่า ศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายพร้อมกับญาติพี่น้องก็มานั่งแวดล้อมพร้อมหน้ากัน เปิดทำบุญอุทิศแผ่กุศลนาบุญไปหาเนาะ สมมุติว่าอันนี้เปิ้นตายเนี่ย สมมุติว่าปอตุ๊ลุงตายเนาะ เออ ก็ว่าปอเปิ้นก็ขึ้นเปิ้นจะด่ามันก็เอาปอตัวเก่าเนี่ย เปิ้นถึงตายไปแล้ว เนาะ สมมุติว่าอีปอตายเนาะ มรณกรรมวายวาวำวายไปสู่ปรโลกไปหน้า ฝูงหมู่อยู่เบื้องหลังเนาะ ก็คือตึงแสดงความกตัญญูกตเวทิตาธรรมแก่ตัน จึงได้จัดให้มีการฟังเทศน์ฟังธรรม อันเป๋นส่วนธรรมสวนามัยนะ บุญไปถึงจิตดวงวิญญาณของผู้ล่วงลับดับขันธ์ไปแล้วนั้นนะ ก็จัดว่าเป๋นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูต่อผู้จากไปเน่อนะ เป๋นเครื่องหมายของ ของคุณดี เจ้าภาพแล้วก็คุณงามความดีของผู้ตี้ล่วงลับดับขันธ์ไปนะ เออ คุณมันมีสองอย่างนะหลวงเน่อ สมมุติว่าคุณตี้เปิ้นต๋ายดีเนาะ คือว่า ยามเปิ้นต๋ายเปิ้น โอ้ สร้างบุญสร้างกุศล บริจาคเต ตานแป๋งวัดแป๋งวา คันต๋ายปุ๊บ โอ้ เป๋นตี้เสียดายเปิ้นแท้ โอ้ เปิ้นก๋ำลัง เปิ้นกิ๋นเปิ้นตานก่อน คือยามมื้อฮอดเปิ้นปิ้นเก๊าปิ้นกัน กึดวิหารหน่อยอะ อันนี้เป๋นคุณตางสายดีเนาะนะ อันนี้เป๋นอันตางสายบุญ สมมุติว่าอันคุณนั้นตี้มันทำบ่ดี เนาะ ไปจี้ไปปล้น ไปตบปอตี๋แม่ก้ำอย่างไงน่ะ โอ้ มีไผเอ็นดูเนาะ อันไปคนอย่างโน้นเนาะ สายบุญสายบาปแล้ว สายดำสายขาว ถึงปรากฏแก่สายต๋าผู้ตี้อยู่เบื้องหลังเน่อ จะได้อนุโมทนา แล้วก็ยึดถือเป๋นเยี่ยงอย่างอันดีอันงามสืบต่อไป ต๋ามนัยยะแห่งพุทธภาษิตตี้ยกขึ้นไว้เบื้องต้นว่า สัพเพ สัตตา มริสสันติ มรณัง ตัมหิ จีวิตัง ความว่าสัตว์ตังหลายทั้งหมดต้องต๋ายแน่ เพราะว่าจีวิตมีความต๋าย เป๋นตี้สุดเน่อ อันว่า อันวันเวลา นาที เดือน ปี๋ตี้ผ่านไป ย่อมหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างบ่หยุดยั้ง จีวิตของสัตว์ก็ย่อมหมดไป หมดไป เสื่อมสิ้นทรุดโทรมไปต๋ามกาลเวลาเน่อ ว่าเปิ้นว่าโต มนุษย์คนเฮา เนี่ย ทุกชาติ ทุกภาษา ตี้เกิดมาเนี่ย ในโลกนี้ย่อมตกอยู่ภายใต้อำนาจของพญามัจจุราชเนี่ย ภายใต้ของชราพยาธิมรณะ อันนั้นมันก่อยคับเคิ่นไหลกลืนไป กลืนกิ๋นแบบเงบ เปิ้นเรียกว่าภัย เงบเนอะ ภัยเงบ ในตี้สุดก็แตกดับสูญสลายไป จะเป๋นเด็กหรือว่าเป๋นใหญ่ เป๋นไพร่ เป๋นเศรษฐี ผู้ดี ผู้ฮ้าย ผลตี้สุด เถิงความต๋ายก็ต้องต๋าย บ่มีตี้จะหลีกเลี่ยงได้ นี่ เปิ้นว่า อันนี้เป๋นบาลีเนอะ อาเจนะติ กาละ ตะลัญญะติ รัตติโย วาโยคุณา อนุปุพพัง ชหันติ เนี่ย อันนี้เป๋นภาษาบาลีนะลุงเนอะ เปิ้นแปลความว่า กาลเวลายอมผ่านไป ผ่านไป คืนวันยอมลงไป ลงไป จั้นแห่งวัยนะ ยอมละระดับไปนะ เพราะชีวิตทุกชีวิต และเมื่อห่อข้าวหมด ห่อข้าวห่อนี่นะลุงเนาะ เมื่อห่อข้าวห่อหมด หมดบุญ หมดอายุ หมดกรรม สิ้นบุญหรือว่าโลงกรรมนะ หรือว่ากรรมมาตัดรอนนะ ก็คือว่าหมายความว่าต๋ายอะนะ นอนอยู่โฮงพยาบาล เป๋นเดือนเดือน เป๋นปีปีก็ต้อง ยังต้องต๋าย แม้พระพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าผู้ประเสริฐเลิศกว่ามนุษย์ตังหลาย เมื่อเถิงคราวสิ้นบุญแห่งชีวิต ก็ต้องเข้าสู่ปรินิพพานเนอะ ศรัทธา นับประสามหยังกับคนสามัญชน คนธรรมดา อย่างเฮาตังหลายเนี่ยนะ ตี้เปะจุ่มไปด้วยกิเลสตัณหา จักอยู่ก้ำฟ้าได้อย่างใด นะ เพราะฉะนั้น หมู่เฮาเจ้าพุทธ ผู้ยึดหลักเหตุผล เลื่อมใสในศาสนาด้วยปัญญา ก็ได้โปรดพิจารณาเนอะ พิจารณาด้วยความจริงว่า ความต๋ายเป๋นธรรมชาติ เป๋นกฎธรรมชาติ นะ ต๋ายนี่ไผบ่ลวงป๊นไปได้ แม่นว่าเถิงคราวมันนะ การว่าเถิงคราวเยียะจะใด จะมันเถิงบ่ต๋าย ขนาดว่าข้าตกเก๊ามันต๋ายเตอนะ มันเถิงเวลาเนาะ ยังเถิงเวลาเตอ แต่ถ้ามันเถิงเวลานะ กอดคอพระเจ้าอยู่ในวิหารก็ยังต้องต๋ายอยู่ดีอะ ซะ นะ เมื่อบ่ต๋ายก็ตึงบ่ไหวจีว่าแวบ รถบดหนีบจุนแปบก็อย่าว่ามันปิ้นสังวะ การว่าเถิงคราวต๋ายก็ต้องต๋ายไว้จีหวัง ต่อเฟืองตังถูกตี๋นก็มาดิ่นต๋าย ฮู้จักต่อเฟืองหลง ต่อเฟืองอะนะ มาแปลงโหว่ก่อนอะ มี มีเกิดขึ้น มีตั้งอยู่ ก็ดับไป อันนี้แหละคือสังขารกว้างศอกยาววาหนาคืบนี่เนาะ การลุ่มหายต๋ายจากพรากหน้าจากกั๋นไป ก็บ่ควรตี้จะร่ำไห้อาลัย รำพึงรำพัน โศกเศร้าโศกาไปมากนักเนอะ จะทำหื้อเสีย ก๋ำลังใจ๋หดหู่เหี่ยวแห้งไปเสียเปล่าๆ อี้วะ เปิ้นว่านะ ต้องนึกว่าวันหนึ่งวันหนึ่ง เฮาก็จะต้องต๋ายเหมือนเปิ้นอย่างเอี้ยนะ กึ๊ดอย่างนี้แล้วก็สบายจิตสบายใจ๋ แล้วเกิดสลดสังเวช รีบสร้างคุณงามความดีเนอะ เมื่อยังมีชีวิตอยู่ มันน่ากึ๊ดอยู่อย่างคือคนส่วนมากทีเดียว ยามเมื่ออยู่ดีกิ๋นได้นี่นะ อยู่ดีมีแฮงก็จะบ่มีเวลานึกถึงความต๋ายเต้าใด ประเภทนี้ปอความต๋ายมาถึงก็จะทุกข์โศกโส มนัสสะ โทมนัสสะ มากกว่าคนตี้กึ๊ดถึงความต๋ายอยู่เนืองๆ เนาะ เนี่ย มีเฮาเจ้าปุตตังหลายเกียมตั๋วเกียมใจ๋ไว้ อันเป๋นตางตี้บ่ประมาทขาดสตินะ บ่เป๋นคนประมาทขาดสติ ดังมีเรื่องธรรมิกะอุบาสก อันนี้เกยเล่าแล้วนะ ได้ยินครูบาเล่าแล้วนะ เปิ้นมีในธรรมแหมเนอะ ศรัทธาเนอะ ธรรมิกะอุบาสกเนี่ยเปิ้นผู้ตี้มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา เปิ้นมีศีลห้าอยู่เป๋นนิตย์เนอะ มีศีลห้าอยู่เป๋นนิตย์ อันนี้ขอแทรกแค่หน่อยเนาะ อันวันนั้นตุ๊ลุงก็ได้ไปเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตา ปอครูสมบูรณ์ กันทปา หลังจากเจริญพระพุทธมนต์ สืบชะตา พรมน้ำพระพุทธมนต์ หื้อปอครูอยู่ดีมีสุขแล้ว เปิ้นก็หื้ออันสาธุเจ้าตั้งแต่ครูบาตูนเก๊าถึงตูนป๋าย หื้อธรรมะเอ้ยนะ ปันโจกอวยใจ๋หื้อปอครู คุณตูนในละ 2 นาที ตุ๊ลุงถึง 2 นาทีใช่ไหม มันจางอู้ สุดท้ายเนี่ย ปอครูสมบูรณ์เปิ้นก็เล่าหื้อฟังว่าเมื่อก่อนนี่เปิ้นตุ๊กข์ว่าซะท้า เปิ้นเป็นคนตุ๊กข์มาก่อน แล้วเมื่อก่อนนี่เปิ้นก็ถือศาสนาคริสต์ แล้วมาได้แม่ครูบัวชุมนะ เปิ้นก่อนนี่ได้เงินเดือน 500 เปิ้นว่านะ โอ้ ฟังเปิ้นอู้แล้วกัดอกเนอะ เปิ้นว่าแม่เปิ้นก็บ่ใค่มีสตางค์ มาขอยืมสตางค์ตี้ปอครู ปอครูก็บ่มีนะ ยืมสตางค์ 1,000 ว่ะ ปอครูไปกู้ตี้อื่นมาหื้อแม่อยู่ว่ะ ดู เมื่อก่อนนี่เปิ้นตุ๊กข์นะ เปิ้นก็ไปโบสถ์ โบสถ์คริสต์นี่นะ แม่ครูบัวชุมนี่เปิ้นก็ถือตั้งเนาะ เปิ้นก็บอกปอครูว่า หื้อถือศีลห้าเน้อ หื้อฮักษาศีลห้าเน้อ ฮักษาศีลห้าเข้าไปติ๊กๆ แล้วก็กำเดียวก็ดีมา ดีมา การกุงรุ่งเรืองมาว่ะ นี่ ดูซะนะ อันนี้เปิ้นเล่าหื้อฟังนะ จากปากของปอครูสมบูรณ์ กันทปานะ อันนี้เอามาแทรกเนาะ เพราะว่าฮักษาศีลห้า เหมือนกับธรรมิกะอุบาสกเนี่ย เปิ้นนับถือศีลห้าอยู่เป็นนิตย์ ใจ๊จีวิตเป็นเจ้านาว่ะ เป็นเจ้านานะ มีภรรยาแล้วก็ลูกญิงจายสองคน มีลูกสะใภ้คนหนึ่ง แล้วก็รวมกันเป็นห้าคน มีอยู่วันหนึ่งเน้อเจ้า วันนั้นก็ออกไปไถนาพร้อมกับลูกจาย ปอว่าบ่เหมินสักเต้าใดนะ ก็ได้ยินเสียงลูกฮ้องครวญครางว่ะ ปรากฏว่า ผ่อฮู้ งูมาขบลูก งูปิดนะ งูปิดมาขบลูก งูปิดนั้น ปิดของงูนั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย อนิจจา น่าสังเวช ลูกวิญญาณก็เล็งออกจากร่างไปว่ะ ได้ดับจิตตายอยู่กลางตุงกลางนาหลวงเอ้ย ด้วยอานิสงส์ในการเปิ้นฮักษาศีลห้าตลอดชีวิตนะ ระลึกนึกถึงมรณสติเป็นประจำ ก็ได้เอาจิตตะดวงวิญญาณไปบังเกิดเป็นพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ ว่าดู ลูกเปิ้นนะ ไปบังเกิดอยู่บนสวรรค์จั้น เมืองสวรรค์ปุ้นน่ะ อุบาสกผู้เป็นปอ ผ่อลูกตั้งแต่เท้าถึงตีน โอ้ ไผว่าบ่ได้ สุมาเนี่ย กูบ่ฮู้กะ ตั้งแต่เท้าถึงหัว ตั้งแต่หัวถึงเท้า แสนที่จะฮักอาลัย ลำพึง ลำพึงว่า เออ เมื่อก่อน ยามเมื่อเปิ้นมีชีวิตอยู่ เปิ้นก็เป็นลูกเฮา บัดนี้เขาตายไปเหียแล้ว มันก็เป็นไปตามวัฏจักรวนเวียนว่ายไปมาอยู่ในวัฏสงสารอย่างนี้ เออ เต็งหนอ บ่เต็งหนอ สังขาร อีว่ะ แล้วธรรมอุบาสก เปิ้นก็ไปไถนาต่อว่ะ เหมือนบ่มีเหตุการณ์หยัง เกิดขึ้น นางผู้เป็นแม่เอาข้าวปลาอาหารไปส่งหื้อสามี ก็มาหันลูกตาย กลายเป็นศพ ก็บ่แสดงอาการโศกเศร้า รีบกินข้าวอยู่ว่ะ กินข้าวจนอิ่มหนำสำราญดีแล้ว ก็ปากันไปเซาะหาฟืนหาโหล มาแป๋งเป็นเชิงตะกอน แล้วก็ยกศพลูกขึ้นสู่เชิงตะกอน แล้วก็ประชุมเพลิง แล้วก็นั่งผ่อเปลวไฟกำลังโหมไหม้ศพ แล้วก็เจริญภาวนา อายัมปิโขกายโย อายัมปิโขเมกายโย แม่นกายของเฮานี่ เอวังธัมโม มีอย่างนี้เป็นธรรมดา เอวังอนาติตโต บ่หลงข้ามป๊นไปได้ นี่ ในขณะที่นั้นเนาะ ขณะนั้นพระอินทร์อยู่บนสรวงสวรรค์จั้นฟ้า ฮู้วาลาจิต วาลาจิตของเขา มี ถึงธรรมของคุณตังหลาย ตึงหมดตึงโคน่ะ เปิ้นถึงวาลาจิตของเปิ้นเนาะ เปิ้นฮักษาศีลห้า การตายก็เป็นธรรมดา เปิ้นมาถึงอันเข้าเปิ้นหมด อันนี้ก็ลงกรรม งูมาซกเปิ้นนี่ จึงจำแลงแป๋งเป็นพราหมณ์ว่ะ กลับกลายเป็นพราหมณ์เข้ามา ความจริงก็เป็นลูกเปิ้นน่ะนะ ตี้ตายน่ะนะ เปิ้นฮักษาศีลห้าบริสุทธิ์ตลอดชีวิต เปิ้นก็บังเกิดบนสรวงสวรรค์ เป็นพระอินทร์อยู่ปุ้นเนาะ อยู่บนสรวงสวรรค์ แล้วก็ใคร่มาถามจิตถามใจของป้อของแม่ เลยแถลงกลับกลายมาเป็นพราหมณ์ มาถามธรรมิกะอุบาสกว่า อันน่ะ เผาศพไผ เผาศพไผ เอ๋เนาะ มาถามนะ ถามป้อเปิ้นน่ะเนาะ ตอบว่าศพลูก ท่านจะได้นะ เปิ้นก็ถามต่อเนาะ พระอินทร์นะ ท่านจะได้ยังบ่ร้องไห้นะ ท่านเกลียด ท่านจังหรือ อุบาสกก็ตอบว่า เป๋นลูกแสน นที่จะฮักอาลัยเนอ แสนที่จะฮักอาลัย ก๋านต๋ายนี่เป๋นธรรมดา บ่ต้องอาลัยสาเก่า เหมือนงูหลอกขาบ เนี่ยลูก งูมันหลอกขาบ มันอาลัยสาเก่ามาลูก บ่อาลัยขาบเก่าแล้ว ฉะนั้นแล้วบ่ พราหมณ์ก็เลยถามแม่เนาะ ถามแม่ว่า ธรรมดานี่นะ แม่ญิงนี่เป๋นคนที่ใจอ่อนบ่ ทำไมถึงบ่ร้องไห้ แม่นางก็ตอบไปว่า เป๋นธรรมดาของสังขารเนอ ข้าพเจ้าบ่ได้ขอเขามาเกิด มึงลูกไหนมาเกิด ให้ อันนี้กำครูบาเนาะ กำครูบาพรหมมา ครูบาพรหมมานี่ เปิ้นนั้น ตะปาของไผเนี่ยเปิ้นกอยโกงไปอ่อนไปดู แต่ว่าซึ่งหน้า กันมันลึกล้ำไป เปิ้นอย่าถามว่า มึงลูกไหนมาเกิด ถึงไหนละ เขาก็ เมื่อเวลา ข้าพเจ้า ก็บ่ได้ขอเขามาเกิด เขาก็มาเกิดคนเดียว ไอ้ว่า เขาไป เขาก็ไปคนเดียว จะร้องไห้หื้อเขากลับมาคืนมา ก็มันก็บ่มีอะ พราหมณ์ได้ยินฟังอย่างนั้นแล้วก็อนุโมทนาสาธุ คนที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ก็ตอบแง่ธรรมะเหมือนกันหมดอะหลวงเอ ้ย โดยเฉพาะภรรยาของต๋ายนะ ตอบพราหมณ์ว่า ก๋านตี้ร้องไห้หาคนต๋าย เพราะว่าหันว่าคนตี้ต๋ายไปแล้ว เฮาจะร้องไห้กี่วันกี่เดือน มันก็ตึงบ่าฟื้นคืนมา ก็เหมือนกับละอ่อนอาน้อยเนาะ ละอ่อนตี้มันไห้เอาเดือนเอาดาว ในบนท้องฟ้าฉะนั้น แน่ อันนี้นะ นี่เมเก่าเปิ้นว่านะ แล้วก็ตาสี ตาสีนี่ขาดใจ้เปิ้นเนาะ ตาสีขาดใจ้ตอบว่า คนเฮาเมื่อรูปนามขันธ์ห้าแตกดับไปแล้ว จะกลับเหมือนเก่านั้นบ่มี เหมือนภาชนะหม้อดิน เมื่อมันแตกสลายแล้ว ก็บ่อาจจะยึดติดแน่นเหมือนเดิมได้นะ พระอินทร์หรือว่าพราหมณ์ได้ยินได้ฟังดังนั้นแล้ว ก็มาอนุโมทนาสา ธุ หื้อศีลหื้อปอนแก่ครัวเจ้านา แล้วก็เสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นฟ้าชั้นดาวดึงส์ นี่ ฉะนั้น สาธุชนป้อออกแม่ออกศรัทธาตังหลาย อย่าได้อยู่โดยความประมาทล้าช้าขาดสติเนอ นี่นะ หมั่นประกอบ บุญกุศลอันเป๋นผลแห่งความคุณงามความดี หื้อมีตานฮักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ก็จะนำความสุขกายสบายใจ๋ ทั้งภพนี้แล้วก็ภพหน้า ดังได้แสดงในเรื่องมรณสติกถา ก็สมควรแก่กาลเวลาเนอ นะ การแสดงพระธรรมเทศนาวันนี้ก็คงสมควรแก่กาลเวลา นะ ในที่สุดของพระธรรมเทศนา ตุ๊ลุงก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จุ่งได้มาปกป้องคุ้มครองฮักษา ญาติโยมป้อออกศรัทธาตังหลาย ต้านผู้ฟังจุ่งเจริญไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บพยาธิทั้งปวง อันมี หื้อมีปัญญาล้ำเลิศ นำทางประเสริฐส่อง ไป ในภพหน้ากันต่อไปนะ แสดงพระธรรมเทศนามาก็ปอสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอยุติลงปงไว้เพียงเท่าอี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ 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 จบไปแล้วลุงเอ้ย เป็นธรรมบรรยายเนาะ ธรรมกล่อม เมินละ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นธรรมบรรยายเรื่องหยังแน่ตุ๊ ธรรมเนี่ย ตายบ่อินดูเหมือนงูหลอกขาบนะ คิดถึงความตายสบายนัก เป็นตัวเจ ๋งเด้อ ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ต่อไปเฮาเอาปอนธรรมไว้ก่อนเนาะ เอาปอนธรรมไว้ก่อน สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อภิวาทานาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง เอาแล้ว จบกันไปผูกหนึ่ง ญาติโยมทั้งหลาย บางทีก็เป็นธรรมบรรยาย บางทีก็เป็นหมอธรรมสาธโวนะ นำเสนอศรัทธาญาติโยม ต่อไปจะอู้เรื่องกรรมแถม จะอู้เรื่องกรรม กรรมนี่แปลว่าการกระทำเนาะ การกระทำจะ ฮ้าย จะดี จะสุข จะตุ๊กข์ จะสวยงาม จะรูปหล่อรูปงาม ขี้เหร่ อย่างใดก็ตาม ย่อมเกิดมาแต่กรรมเด้อ แน่ ฉะนั้น จึงมีพุทธภาษิตกล่าวไว้ว่า กัมมุนาวัตตติโลโก นี่ สัตว์โลกตัง ตังหลายก็ย่อมเป๋นไปต๋ามกรรมไผกรรมมัน เฮาหันผ่อเปิ้นทำ คนเฮานี่เกิดมาก็สถานะก็ตึงบ่เต้ากั๋น เฮาเป๋นมนุษย์นี่ก็เป๋นบุญนะ เป๋นคนนี่นะ เกิดมาเป๋นคนนี่ จะเป๋นคนอย่างใดก็ต๋าม เธอก็พิกลพิการก็ต๋าม คนพิกลพิการ หรือว่าทุพพลภาพนี่ มีปัญญาเหมือนกั๋นเด้อ ด้อยตี้หนึ่งก็เด่นตั้งหนึ่งนี่นะเนาะ แต่บางคนเกิดมาก็มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน เจ็บไข้พยาธิออดออดแอดแอด สามวันดีสี่วันเมยเนี่ย มันจึงมีหมดอะนะ ต๋ามกรรมตอบใส่โตยตัน เปิ้นว่าเนาะ แล้วมนุษย์คนเฮาตังหลายตี้เกิดมาในโลกนี่นะ ทุกชีวิตย่อมเป๋นไปต๋ามกรรมของแต่ละคนนะ มีกรรมเป๋นของตนเหมือนกั๋นกู้คู่กู้คนเด้อ เพราะว่ากรรมก็คือการกระทำเฮาเนี่ยนะ ไผทำ ไผจะทำดีอย่างใด ไผจะทำอย่างใด กรรมอย่างใดก็ต๋าม ก็ได้รับผลอย่างนั้น กรรมตี้ทำแล้วย่อมหื้อเกิดผล ตี้ผู้กระทำย่อมได้รับผลนะ แล้วก็เสวยผล ของกรรมนั้น ไผจะหลีกเล่นหรือว่าจะแบ่งปันหื้อคนอื่นไปบ่ได้นี่ ผู้ตี้กระทำนั้นแหละตี้จะเป๋นผู้ตี้รับผลของกรรมตี้ตนได้กระทำมาเนี่ยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย กรรมตังนอกเวลาว่าไปตี๋ลันฟันแตงเปิ้นก้า นี่ เปิ้นมีหลักฐานก็ปู้นไป มันได้ติดคอกอี้เนาะ แต่ว่ากรรมตังในนี่นะ ว่ากรรมทำอย่างใดไว้ก็ตึงได้รับกรรม แล้วก็การกระทำบุญกุศลเหรอนะ หรือว่าการทำบาปอกุศล แม้จะทำใน ตี้ลับหรือว่าตี้แจ้ง หรือว่าไผตี้บ่ฮู้ บ่ฮับฮู้ ตี้ไผตี้เปิ้นบ่ฮู้บ่หันก็ต๋าม แต่ว่าโตของโตเฮาเนี่ย ใจ๋ของเฮาเนี่ยย่อมจะฮู้ ย่อมจะหันเองนะ จะฮู้หันเอง เมื่อเป๋นเช่นนี้ จึง กล่าวได้ว่า ที่ลับไม่มีในที่แจ้ง โอ้ บ่ใจ้ ที่ลับไม่มีในโลก เออ แต่กันเนาะ แม้ว่าตี้นั้นจะลับต๋าลับหูของคนอื่นก็ต๋ามก็จริง แต่โตเฮาย่อมฮู้ โตย่อม หันคนเดียวนะ ฉะนั้น ที่ลับย่อมบ่มีไผ บ่มีใน ที่ลับย่อมไม่มีในโลกจริงๆ นี่นะ แล้วก็สรุปย่อๆ ได้ว่า ความว่าการกระทำกรรมดี หรือว่ากรรมชั่วนะ บ่ว่าจะทำในที่ลับ ว่าในที่แจ้ง ย่อมได้รับผลกรรมเหมือนเหมือนกันทั้งนั้น โอ้ อันนี้เป็นคติธรรมเด้อ ในเมตตาบารมีธรรม หลวงปู่ เจ้าคุณพระสุพรหมญาณเถร ครูบาเจ้าหลวงปู่ครูบาพรหมมา พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง ปู้นเน่อ เนี่ยเปิ้นอู้เรื่องกรรมนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย กรรมนั้นมีจริง ฉะนั้นก็กรรมดีกรรมชั่วก็จะติดตามเฮาไป คติธรรมเหรอ เมื่อมีชีวิตเนี่ย แปลว่าเมื่อชีวิตของเฮาเนี่ยมีลมหายใจอยู่ก็จงเร่งรีบ จงเร่งรู้เรื่องศีลทานนะท่านเอ๋ย เนี่ย ทั้งภาว นาและก็ทำใจหัดให้เคย อย่าละเลยทำความดีทุกวี่วัน เออ เข้าท่าเน่อ อันนี้ของครูบาเจ้าพรหมมาเด้อ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แอมบทหนึ่งจะอู้เรื่องศีลและ คุณของศีล คือศีลกถา ศีลหรือศีลกถานี่ คำว่าศีลก็หมายถึงสงบเย็นเป็นปกติดี ก็คือสงบเย็นปกติกาย ปกติวาจา ในที่สุดทุกสถาน ในที่สถานในกาลทุกเมื่อ คนเฮาจะเป็นคนดี มีคุณค่า จะสวยจะงาม มีคนเคารพนับถือ ฮักนับถือปูชา เอ้ยนะ นับถือปูชา ก็จะต้องเป็นคนที่ผู้มีศีล ถ้าขาดศีลแล้วก็เป็นคนที่ บ่ได้นะ เป็นคนดีไปบ่ได้นะ จะมีคุณค่า จะสวยจะงามบ่ได้ อันนี้ก็หมายความว่า งามตามธรรมะ มีคุณค่าดีงามอย่างธรรมะ นี่ ฉะนั้นทุกๆ ท่าน ทุกๆ คน ควรขวนขวายรีบสร้างคุณความดีใส่ไว้ ในตน ตั้งอก จงตั้งตนไว้ที่หื้อชอบ ประกอบกิจการงานอันเป็นบุญเป็นกุศลเด้อ มีความมุมานะ มีความขยันประหยัด เลือกคบคนดี ฮู้จักประมาณในการใจ๊จ่ายเด้อ ยิ่งบ่าเดี่ยวนี้ซ้ำฮ้าย ศรัทธา การใจ๊จ่ายนะ ประหยัดมาแต่สะฮ้างเด้อ หมอกควันก็หนัก น้ำมันก็แปง เอี้ยเนาะ เดี๋ยวข้าวของทั้งหลายก็จะแปงเองนะ ฮู้จักประกอบกรรมที่ดี แต่ความดี นะ ข้อสำคัญก็อย่าหื้อบาปความชั่วเกิดในใจ๋ จงประคับประคองฮักษาใจ๋ไว้หื้อบริสุทธิ์ผุดอยู่เสมอตลอดไปนะ ต้านสาธุชน ปรารถนาความสุขในสุคติโลกสวรรค์ จงพยายามสร้าง คุณงามความดีไว้หื้อมากที่สุดว่า เต้าที่จะมากได้ เช่นนี้ก็หวังที่จะได้ไปเกิดสุคติโลกสวรรค์นั้นย่อมบ่ผิดหวังแน่นอน แน่ อันนี้ก็เป๋นคติธรรม ในปริมิตธรรม พระเดชพระคุณพระสุพรหมยานเถระ หลวงปู่ครูบาพรหมมา พรหมจักโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง ละปูนแถมเลยนะ อันนี้มอบคติธรรมไว้เนาะ ถามบอกว่า โอ้ อันนี้เป๋นวันเกิดปู้นนะ วันเกิดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ดู เจ็บท้องแท้เท่าไหร่ไม่เคยบ่น กว่าจะอุ้มท้อง กว่าจะคลอดเป็นคน เติบโตจนถึงบัดนี้ มี นี่เพราะใคร แน่ อันนี้ก็จบลงไปเนอะ เอาไว้ต่ออีกก่อนเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็มาว่ากันต่อ บัดเดี๋ยวนี้ก็จะเข้าข่าวแล้วก็จะจบช่วงแรกแล้ว ตัวลุงก็จะนำรายการยอบยั้ง ก็เดี๋ยวมาฟังกัน ในตอนที่ 2 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเนาะ ก็เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะเอาธรรมจักรกัปปวัตนสูตรใส่ ดังนั้น เวียงป่าเป้าก็จะเข้าข่าวจากกรมประชาสัมพันธ์กันไป เดี๋ยวมาปะกันตอนสองเด้อ ศรัทธาเจริญปอน